İnsan işlärkän kendi zanaatı uurunda, sevgili zanaatı uurunda çok yıl, bir ara yıllardan sora getirer gözäl meyvaları da. Bizim musaafirimiz Aleksandra Afanasyevna Kristova, Kongazçık küüyündän, 40 yıl çalıştı üüredicilik uurunda Kongazçıın üüretmäk okulunda. Kazandı adı şannı gagauz üüredicisi, şannı üüredici. Gagauz dilindä götürdü dersleri, literaturasında, rus dili hem dä literaturasında. Bu yıllar getirdilär ona, ani bu insan büünkü gündä yazêr gözäl yaratmaları kendi ana dilindä, gagauz dilindä. Bu insan da yazıcı oldu, yazıcılık uurundan hem dä onun şiirlerini, peetlerini bu temada açıklayacez bizim konuşmamızda. Hem dä isteerim sölemää, ani büünkü gündä Aleksandra Afanasyevna işleer Mariya Maruneviç adına Gagauziyanın bilim-aaraştırmak merkezindä uzman gibi. Aleksandra Afanasyevna çıkardı kendi iki kiyatçıını şiir toplumnarından. Büünkü gündä dä bu insanın peetlerinä yazêrlar muzıka hem dä Gagauziyanın yaradıcı insannarı çalêrlar türküleri. Sabaanız hayırlı olsun, Aleksandra Afanasyevna. Hayırlı olsun. Mutluyum, ani teklif ettiniz. Biz dä sevineriz, açan gelersiniz studiyamıza. Hem dä bizimnän taa bir adam, Gagauziyanın yaşayanı, angısını şindi taa derindän birazçık taa tanıyacez. O İlya Aleksandroviç Kalak, işleer Gaydar küüyün kultura evindä muzıkacı hem dä türkücü. Sabaanız hayırlı olsun. Sabaa hayır olsun. Hoş geldiniz. Bakın, ne gözäl bizdä şindi toplam olêr Kongazçıktan hem dä Haydar küüyündän musaafirlerimiz. Lafedecez temaya, angısını seftä şindi açacez studiyamızda. Aleksandra Afanasyevna yazêr şiirleri, konulêr muzıka. Siz dä onnarın kimilerinä, beş yaratmaya, ne kadar bän bilerim, çalêrsınız türküleri. Soţsetilerdä bu türküleri öncä dä vardır gördük. Gözäl türkü Gelin Haydara hem dä Haydar dermeni, onnara video çıkarıldı, onnarı siirettik. Aleksandra Afanasyevna, allelem, sizdän çekedecez. Halizdän mi bu çalışmak okulda getirdi bölä bir gözäl çıkışa, ani başladınız yazmaa şiir, artık kendi kiyatlarınızı da çıkardınız? Bän vardır söledim, ani o, açan senin var içindä, nezamansa hep kadar çıkacek üzä. Çekettim yazmaa. Da hiç niyetimdä yoktu, ani nezamansa peetlerimi koyacez muzıkaya, ani çalınacek türkülär, yoktu bölä bir niyet bendä. Makar ki ani ilk kiyadın adı Civriliga türküsü, ama o ölä bir artistik kolaylı, ölä bir süret, ani Civriliga türküsü. Bän sanêrım, ani herbir peetçinin yaratmaları, onnar nicä türkü giderlär. Ama diil, ani maasuz türküyä koymaa onnarı, ama esap alardım, ani var ölä, peetleri yazarkan, kimär kerä sansın çekedersin çalmaa onnarı. Bana gelärdi onnarın havaları. Da esap alardım, ani var nicä çalmaa o türküyü, ama ölä niyetimä koymadıydım, ani çıkarmaa üzä kimsä. Kendi-kendimä çalardım onnarı. Nasıl oldu ölä, ani büünkü gündä sizin peetlerinizä muzıka koyulêr, onnarı çalêrlar? Varkan bu dünnedä ölä adamnar, ani yardım ederlär sana nesoysa uurda açılmaa, sän dä sora yardım edersin başkasına açılmaa. Ölä oldu, ani Pötr Afanasyeviç Çebotarın ilin elinnän çeketti bu yaradıcılık yolu, bu türkücü yolu. Ona danışmış İlya Aleksandroviç, istemiş 2022 yılda Kilim festivalinä maasuz bir türkü yazmaa. Da deermiş: Pötr Afanasyeviç, siz bizim küülü, siz anılmış yazıcı, biz sizi bileriz, sizä inanêrız, yazın bizä bir türkü, Kilim festivali adanmış. Pötr Afanasyeviç istämemiş yazmaa, demiş: bän yazmayacam, bän sana verecäm bir insanın nomerini, aç ona telefon, bän sanêrım, ani o yazabilecek. Da te ölä biz çekettik yazmaa, az vakıt vardı. Ama bän savaştım, denedim. Yazdım lafları, yolladım İlya Aleksandroviçä, o verdi muzıkacı, Çadırın yaşayanına, Födor Gaydarcıya, da onu koydular muzıkaya, ama az vardı vakıt, da te ölä lafları bekim neandasa lääzımdı birazçık doorutmaa, nicä benim ilk probam, ilk türküm, ilk pazı deyecez. Da nesoysa, nicä o türkü çıktı, da ondan te başladık biz türküleri yazmaa. İlya Aleksandroviç, bu ilk baalantı, neredän bölä haves yazmaa, çalmaa türküyü kendi küüyünüz için, maasuz bu festival için? Festival gerçektän anılêr diil sade Gagauziyada, Moldovada, ama aşırıda da. Bän çalêrım, beenerim çalmaa, taa küçüktän, taa şkolaya gidärdim. Da bizdä şkolada постоянно olardı Ogonyoklar. Bän her kerä участвовать edärdim bu Ogonyoklarda. Sora slujbaya. Orada da genä участвовать ettim. Gördülär, ani bän dä nicä çaldım, yaptılar ансамбль вокально-инструментальный. Herbir rotadan topladılar, kim naşta becerer. Bän dä nicä aazlan çaldım, beni koydular vokal, bän çalardım aazlan. Sora te slujbadan geldim, biraz işledim şoför, sora gittim üürenmää заочно. Da firmada zootehnik üürendim, işledim заведующий. Da телочное хозяйствоda işledim, tauklarda işledim, domuzlarda da işledim заведующий. Da beenärdim çalmaa da, постоянно iştän sora uurardım Dom kultura, 1-2-3 saat durardım orada, заниматься olardık. Da açan olardı tölä торжественные собрания, лета советских времён. Постоянно orada açan olardı после собрания konţert, Dom kulturanın insannarı, işçilär göstersinnär konţert. Bän dä çıkardım oradan, объявить edärdi. А сейчас Илья Калак, зав. телочным хозяйством, исполнит такую-то, такую-то песню. И Çıkardım, çıkardım, çalardım, bana da gelärdi приятно, как бы председатель dä beenärdi dä, уважать edärdi, относиться olardı bana pek уважительно. Ani специалист, becerer çalmaa, da hepsi как бы gözäl beenärdi. Vardı baş zanaatınız, ama sevgili işinizi dä brakmadınız. Bir iştän bir işä, bu dinnenmäk mi, bir raatlık mı olêr, iştän sora gitmää dä te çalmaa, ne canından geler? O açan koyulmuş bana ta duumamdan. Bän onsuz hiç duramardım. Bän lääzım uurayım Dom kulturada çalayım. Ta şindi bän işlärdim başka erdä. Geçärdim Dom kulturanın yanından, durardım da tölä siiredärdim Dom kulturayı, хотя bän orada işlemärdim. Başka zanaatta. Но benim ürääm Dom kulturadaydı постоянно. Büünkü gündä işleersiniz kultura evindä Gaydar? Ölä oldu, ani üç yıl geeri bizim küüdä primar topladı muzıkantları da yaptı народный оркестр. И bilerlär, как бы bän çalêrım, beni dä çaardılar. Bän dä orada olayım solist. И çekettik işlemää, çeketti bu konţertlär. Her yıl olêr фестиваль ковров. Bän düşündüm, ani deyim, yok festivalin türküsü. Lääzım bunu, deyim, обязательно yapmaa. Уже oldu kaç yıl festivalin türküsü yok. Gaydar küüyündä mahsus olsun. Da звонить edeyim bän Pötr Afanasyeviçä, deyim, tölä-bölä, deyim, sän aydarlıysın, bän dä aydarlı, deyim, давай yaz стихи, deyim, bän koyduracam muzıkayı da, deyim, olacek festivalin türküsü. Da o ölä dedi, bän dä заниматься olayım, başka işim benim var. Но, deyim, bän verecäm bir insan, очень умный, yazêr, laflêêr, толковый, deyim, işleyeceniz, deyim, bununnan. Da o звонить edi Aleksandra Afanasyevna, verdi bana telefonu, bän binerim maşinaya da giderim, buluşêrım da, oturêrız da, lafederiz, nasıl tema, da tölä dä biz çekettik işlemää Aleksandra Afanasyevnaylan. Bölä peydalandı türkü Gelin Haydara. Haydarın var taa bir arhitektura anmak taşı sölämeyecez, ama zenginni, varlı, o dermen. Angısı evellerdän taa kaldı, büünkü gündä haydarlılar onu korumuşlar. Bu türküdä var, o dermen için dä türkü var. Şindi annadacam onu da, nasıl oldu bu. O yılın, açan bän уже bu Haydar, Gelin Haydara, bu türkü уже bän çaldım. O yılında oldu dermendä bu festival. И bän siirettim o dermeni. Geçän yılda? Da. Bän siirettim o dermeni. Da fikirimä geldi ölä bir мысль, deyim, olsa yapmaa bir türkü, da kalsın istoriyada bu dermen için. Уже интересный iş bu. Da taa sıcaklaa звонить edeyim Aleksandra Afanasyevnaya, deyim, Aleksandra Afanasyevna, var bir ideya, deyim, binerim maşinaya da giderim şindi sizä taa sıcaklaa. Gelerim, oturêrız, lafederiz tema. Aleksandra Afanasyevna deer, всё, deer, pek islää ideya, yazacam стихи da yapın türkü, olsun türkü. Da te bu türkü dä çıkarıldı başa. Bu iki türküyä çıkarmışsınız kısarak videoklip. Onnarı ikisini bir erä toplayıp, biz şindi hemen siiredecez hem sesleyecez, nasıl öter bu türkülär, nesoy derin manalar saklı bu yaratmaların içindä. Hadi bakalım. Gelin, gelin Haydara. Hey! Gelin Haydara, gözäl küüyümüzä, gelin Haydara, gözäl küüyümüzä. Pek gerçek hem pek düzgün kısmetli küüyüm. Pek severiz biz seni, Käämil Haydarım. Pek gerçek hem pek düzgün kısmetli küüyüm. Pek severiz biz seni, Käämil Haydarım. Gelin, gelin Haydara, şen örtü açarêr. Kilimnär bizim renkli gül gibi açêr. Gelin, gelin Haydara, şen örtü açarêr. Kilimnär bizim renkli gül gibi açêr. Küüyümä seläm verdim, erkendän kalktım, üklettim çuvalları da yola çıktım. Bän giderim, unutma, beri geri koştum. Dermencik beklär beni, kanatlı dostum. Dermen, dermen, dermencik lüzgarda döner. Dermenci ta gençecik şen türkü çalêr. Pır, pır, pır döner, bitmeer pakuncas. Çayıra konmuş dermen, nicä bir kuşas. Dermen, dermen, dermencik lüzgarda döner. Dermenci ta gençecik şen türkü çalêr. Pır, pır, pır döner, bitmeer pakuncas. Çayıra konmuş dermen, nicä bir kuşas. Haydar küüyü. Haydar küüyü anılêr diil sade kilim festivalinnän hem dä arhitektura zenginniinnän, dermennän, ama kendi insanınnan, kendi kilimciliinnän, kendi musaafirciliinnän. Sizin üzünüzdän dä göreriz, nesoy insannar Haydarda yaşêêrlar. Ne var ne söläsiniz bütündän sizin küü için? Bizim küüyü anılma pek bu, ani kilimcilää Haydarda. Bizim даже küüyä tä diil, Малая Одесса. Neçin pek çok kilim çıktı bizim Haydardan da gitti başka stranalara, satıldı çok. Petr Çebotarin, afedersiniz, var yaratması da Küçük Odesa, bir şakalı bir yaratma. Dooru. Te beni açan aldılar armiyaya, mamam pek çok, iki dä insancık, по-моему, Caltaydan tutmuş. Bän gelinçä slujbadan, bilmeerim, yalan sölämeyecäm mi, bir 20 kilim, даже taa çok dokulmuş bizdä. Korundular mı büük küüdä? Da, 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 da. Olsun da. Da, te ozaman te satılêrdı, te paralar, düün, kumatriya, te, insanda var naşı arcasın, insan ev yapmaa, onu-bunu. Ölä işte. Ölä insan kırpınar, dooru. A bu iki türküyä muzıka acaba kim yazdı? Muzıka Födor Gaydarcı, Çadırdan kompozitor. Ona bän poprosit ettim dä, o aldı da koydu muzıkayı, yazdı. O da aranjirovka yaptı. Da yaptı aranjirovkayı. Bu baalantı nasıl kuruldu sizdä Födor Gaydarcıylan? Açan oldu stihi, bän uje çekettim düşünmää, soruşturmaa, kimä var nicä yaklaşmaa, da bana söledilär, ani yaklaş Födor Gaydarcıya da lafedin onunnan da. O da bek alınacık da yapacek. Buluştuk, bän onunnan ileri dä tanışardım. Da lafettim dä, alındı da te yaptı. Bu muzıkayı koydu da, sora ileri dooru başka türkülär dä uje, nicä demää, biri-birimizä sınaştık da çekettik uje işlemää. Ondan da hem dä Aleksandra Afanasyevnan dä uje kızıştırdım onu da, o da yazêr stihi. Bän dä yaklaşêrım Födor Gaydarcıya, o da koyêr muzıkayı. Da duet, iini türkü, nicä demää. Födor Gaydarcı şindi olaydı, o geleceydi studiyaya, çünkü kiminnän çalışêr, herzaman komandaylan birliktä geler, ama Födor Gaydarcı gitti Gagauziyadan, gitti Rossiyaya yaşamaa. Var umudum, ani bu baalantı sizdä kopmayacek, çünkü büünkü gündä var kolaylıklar internet aşırı. Genä işlemää, artistlär çoyu da ölä baalantıyı tutêrlar hem dä işleerlär. Kär uzakta da bulunsalar, şans var. Bitki türkü oradan yolladı, uje yaptı. Biz burada yazdık da yolladık ona uje azırı, da orada uje onnar hepsini topladı da yolladı. Lafettik ölä, ani tutacez sväzı biri-birimiznän da işleyecez. Da, işleyecez. Toplam hepsi beş türkü, angılarını yazdı lafları Aleksandra Afanasyevna, siz dä çalêrsınız. Muzıkayı da kurêr Födor Gaydarcı. Taa iki türkü nesoy, Aleksandra Afanasyevna? Taa iki türkü, İki kardaş, onun var istoriyası. Ama hepsini o istoriyayı açıklayamayacez. Ko insan kabletsin kendi, herkez kendinä bu türkü üzerä. Çoyunda var iki kardaş, isteerlär annaşmaa biri-birinnän, gözäl yaşamaa, gözäl yaşamayı götürmää, biri-birinnän dostlukta yaşamaa. Da bän ölä beendim, ani İlya Aleksandroviç verer bana temaları. Da bän o temaya görä pek taa havezlän, taa kolay yazêrım türküleri. Sanêrım, ani lääzım bilä birazçık minor türkülär dä, diil sade ani hızlı-hızlı türkülär olsun da, bän beendim bu temayı, yazdım bütün üreklän. Türkülär original, laflar original, ani bizdän çıkêr. Bän vardır Avdarmada bir yaradıcılık toplumunda bizi çaardıydılar hep bu türkülerlän. Orada vardır sölediyim, ani türkü, o üç kişinin işi. Kim yazêr lafları, kim çalêr hem dä kim muzıkayı yazêr. Te ozaman olêr islää. Ama var siirek talantlar, açan hepsini bunnarı kendisi yapêr. Ölä bir siirek talant, işte, bizdä Pötr İvanoviç Petkoviç. Ama ölä siirek, biläsä, biz te razgeldik, bän lafları yazêrım, vererim İlya Aleksandroviçä, Födor Gaydarcı yazêr muzıkayı, ama bän Födor Gaydarcıylan yok buluştuum. Te biz onunnan sade Viberlarda onlayn çalışêrız, bän ona yoktur karşı geldiim. Var umudum, ani buluşadınız, olacek ne için lafedäsiniz, bu energiya, bu pozitiv, o yaşêêr, onun gözleri yanêr, açan o muzıka yaradêr, aranjirovka yapêr. Bu o ne sever, ne sever bu adam. Bekim taa gelecek Gagauziyada, olacek kolayınız buluşasınız da can-cana, diri-diridän lafedäsiniz. Bän te lafedäm, telefonda da deerim, bekim gelecäm, de, taa bakacam, de, nasıl olacek orada. Uje Belgorodta, Rossiyada orada. Yok bir şey, ama duuma erinä genä büük sevgiylän bizim vatandaşlarımız dönerlär. İki kardaş, bu türkü öttü festivalda, kasım 2023, şindi diil çoktan. Sizin artık yaratmalarınız çıkêrlar bölä üüsek yortulara. Ne içinizdä duyêrsınız, açan laflarınız öter, türküleriniz öter? Bakın, bän tölä sansın sınaştım. Zerä seftä çıkmêêr benim yaratmalarım sţenaya. Üüredici konkursunda da benim bir peetimi kendi muzıkama çalmıştım. Nesoy oldu, osoy oldu. Nicä diil, ani haberim yok, bilgilerim yok. Muzıka şkolasını bitirmedim. Ozaman pek dalgalanardım. Pek dalgalandıydım, açan benim ilk kiyadımdan bir peedimä yazdılar türküyü, ama şindi baktım da, bilersiniz mi, sevindim, ani ölä gözäl oldular. Bän gidämedim o festivalä, bän orada bulunamadım. Evdä siirettim bütün gün televizorda, da küçük toruncuumnan kucaamda oynadık üç türküyü da, deerim, ne gözäl türkülär, tölä bana geldi, sansın, deerim, bän mi bunnarı yazdım lafları, ama o da pek gözäl çaldı, beendim türküleri. Ani yavaş-yavaş, bakılsın, büüyer İlya Aleksandroviçin yaradıcılıı. Nesoy üç türkü? Üç türkü çaldı, deerim, Haydar dermeni, İki kardaş hem dä Çeşmä suyu. Çeşmä suyu taa bir türkü. Biz ona birazcık sora taa yaklaşacez. İlya Aleksandroviç, angı sţenalara çıktınız ölä bütündän, ne kadar türkücülüklän zanaatlanêrsınız? Açan приглашать ederlär, это Tarakliya, Kıpçaa gittim, Kazakliya. Şindi Beşalmada oldu bu yortu, праздник. Avdarmaya. Kasım Avdarmaya, te Aleksandra Afanasyevna. Regionda çoyu yaşamak erlerini gezdiniz? Da, da, da. Şarap festivalinä, Hederlez yortusuna vardır mı katıldıınız? Türkülerlän. Da, vardır, te Beşalmada çaldım şarap yortusunda. Şindi üç türkü orada. Bölä üüsek orancı Komratta geçer. Region uurunda? No, ölä çıkmadık. Seftä? Da, Komrada seftä çıktım. O büük sţenaya çıktım Komrada, işte, seftä çıktım. Ne içinizdä yaşadınız? Beendim, beendim, açan insan beendi, gördüm, ani insan beendi türküleri. Bana приятно geldi, ani te insan принимать etti o türküyü. Diri publikaylan bir konuşmak artista deyni bu ne? Te söleersiniz, gördünüz, ani insan sevdi. Neredän annadınız, ani sevdilär türkü? Oynadılar mı, palmalar mı? Oynêêrlar da, şamarlan da düüdülär. Bän gördüm, ani insan раз принимать ettilär türkü, раз şamarlan da düüdülär. Весёлый da insan, barışadı o. Eni türkü, ne sade işittär, ölä mi? Da, da. Söleyeceniz bir şey dä var? İsteerim birkaç laf sölemää. Sordunuz te ilk duyguları. İlk duyguları kaçırdık ilk türküdän, Haydar, Gelin Haydara, zerä o zaman o festivaldä, tutarsanız aklınızda, bütün gün yaadı büük yaamurlar, hepsi bölä dä batak oldu. Da İlya Aleksandroviç dä, açan sıra geldi bana türküyü çalmaa, bän dä yalnızdım, insan da alıştı. Çalêrım, kendim oynêêrım, kendim sevineyim. Biz dä oradan gittiydik, zerä biz maşinaylan çıkamardık o batakların içindän dä, te ölä ne soysa oldu. Da ilk duyguları var, cedimä kaçırdım, gittiydim o festivalä, maasuz sesleyecäm kendi türkümü, ama sesleyämediydim o günü dä. Sora yavaş-yavaş bilä. Da geldi bir büük bulut, taman çıktım sţenaya, bir çeketti dökmää, dökä, yaaya, insan orayı-burayı kaçêr, bän çalêrım hem oynêêrım. Ama yaamur o bir bereket. Благословение. Bana taa yukarıdan. Kardaşıma dä annadêrım, deerim, taman şindi çıkacam burada, Komratta çalmaa. Bakêrım ki, bulut geler. Deerim, kardaş, sän dä neredä çalêrsın, bu, deerim, öncä dä getiräsin yaamur постоянно. Sek şindi taa sıkça çalasınız, зачем kuraklık da gider dä bizdä yaamurlar yaasın, sän büük kuraklık der. O zaman İki kardaş türküyü siiredelim hem dä sesleyelim. Nicä bu sţenada oldu, ne soy insan sizi karşıladı? Bän bu erdä pek kısmetliyim, aylam var hem dä var evim, hem dä bir işlän pek mutluyum. Ani büük bacım var benim, ani büük bacım var benim. İki kardaş biz dünnedä, büüdük seninnän bir erdä. Bölä yaptık biz işleri, kurduk aylä hem evleri. Beni büük bacım karşılêr, yardım eder, hem dä annêêr. Sal dostlukta biz yaşayalım, ya bacı gel, sarmaşalım. Kardaşlıı biz koruyêrız nicä ana tarafını, aklımızda da biz tutêrız ana-boba laflarını, ana-boba laflarını. İki kardaş biz dünnedä, büüdük seninnän bir erdä. Bölä yaptık biz işleri, kurduk aylä hem evleri. Beni büük bacım karşılêr, yardım eder, hem dä annêêr. Sal dostlukta biz yaşayalım, ya bacı gel, sarmaşalım. Bir yortuda biz buluşêrız, gel yanaşık oturalım, yalpak laflarlan konuşêrız. Birär filcan buyuralım, birär filcan buyuralım. İki kardaş biz dünnedä, büüdük seninnän bir erdä. Bölä yaptık biz işleri, kurduk aylä hem evleri. Beni büük bacım karşılêr, yardım eder, hem dä annêêr. Sal dostlukta biz yaşayalım, ya bacı gel, sarmaşalım. Sesledik türküyü İki kardaş. İlya Aleksandroviç, kardaşlarınız var mı? Var benim kızkardaşlarım, üç kızkardaşım var, двоюродные batülarım. Bir çocuksunuz kendi aylenizdä. Da, en küçük bän, наследник. İkinci soyda da olsun kardaşlarınız. Bu türküyü çalarkan ne duygular yaşadınız içinizdä? Kardaşların aralarında baalantı ne kadar önemli te adama deyni olsun yaşamakta? Bu türküyü, İki kardaş, alındım yapmaa. Bendä var iki paalı adam. Da как бы Aleksandra Afanasyevnaylan buluştuk, açan oturduk bu temayı lafetmää. Da annattım bän o iki kardaşın yaşamasını. Da Aleksandra Afanasyevna yazdı stihileri, da koyuldu muzıka da. Sizin annatmanızdan mı çekildi bu laflar? Çekildi. İçinizdän geçirdiniz, yaşattınız. Biz oturduk da lafettik. Var istoriyası türkünün. Türkünün. Kısacıktan sölärsiniz, yakışêr mı? Yakışêr mı kimin o kardaşlar, istämeerim, как бы, onnar da tölä. Yok, siz sujeti söläyin, sujeti söläyin. Ne soy, ne aralarında vardı, o kadar ani çıkardınız o türküyü? Nasıl sana, sizä söleyim, bunnar islää annaşêrlar, iki kardaş işleerlär islää, ikisi dä biznesmen. Уже даже insan уже, наверно, раз görerlär bir bu televideniedä, уже annayaceklar. Bekim bir kim kimin için bän söleyim. Çoyu da bilmeer, ama bu halis kardaşlık, ne deerlär, gagauzlarda halis kardaşlık, açan tutturêrlar biri-birlerini, yaşêêrlar biri-biri için, sesleerlär biri-birlerini, işiderlär biri-birlerini. Dooru mu? Da, onda, da o işin dä, как бы, pek islää onnar annaşêrlar ikisi dä, bän aldım bu temayı. Ani iki kardaş, именно onnar için tölä beki olacek ölä bir sofrada da istedim. Kardaşlık gözäl bir tema. Посвятить etmää onnara, öncä bir türkü bendän çıksın. Yakın adamımdan, öncä demää. Da tölä bu türkü başarılı da oldu. İki çıkartmışsınız, hem dä iki duymuş bu gözäl istoriyaya görä bir türkü. Aleksandra Afanasyevna, siz açan yazêrsınız lafları, ne soy önemli, ne soy özü koyêrsınız, pek. Bana deyni herbir türküdä, diil sade benim türkülerimdä, ama hepsi türkülerdä, ani bän sesleerim, bana deyni pek önemli laflar. Ani laflar belli olsun, işidilsin, olsun bir ne soysa bir sujet, ani baalantı olsun lafların arasında, türkünün çeketmesi hem bitkisi ne soysa bir erä gelsin. Da o beterä bän yazarkan türküyü herbir lafı geçirerim fikirimdän islää, koyuncasına onu o türküyä. Zerä bana bu pek önemli, ani laflar gözäl olsun. Sţenada kasım 2023 öttü taa bir türkü, Çeşmä suyu, siz sölediniz. Çeşmä suyu sölediniz, adını seslämedän, ne türküyü, ne işitmedän, ne lafları, getirdi aklımıza, aklıma neçinsä bizim topraamızı, kasabaların, küülerin ya orta erlerindä, ya kenarlarında sızıntılar var. Naturadan gelän çeşmä suyu. Bu türkü ne açıklêêr? İlya Aleksandroviç danıştı bana, deer, isteerim yazmaa ölä bir türkü, ani hepsi yabancıda bulunan bizim uşaklar, gagauzlar, bizim insannar seslesinnär o türküyü da gözlesinnär topraanı, istesinnär burayı gelmää, akıllarına getirsinnär. Ani bizim canımız acıyêr, ani bizim en akıllı uşaklar uzakta bulunêrlar da. Bän düşündüm, ani kim dä gider yabancılara, onnar hep kadar küçüklüünü aklına getirerlär. O erlerin yanında büüdülär. Da kim büüdü küülerdä, bizdä hepsi burada küüdä büüdülär. Kim çıkmadı kırlara, kim içmedi bir çeşmä suyunu, kim tutmêêr aklında bu resimneri, da istedim tölä bunun dolayında olsun. İlya Aleksandroviç dä söledi, ani isteerim tölä, ani o türküdä olsun ölä laflar, ani çeşmä anılsın. Da bän bilä yazdım bu türküyü, bän kendim bu türküyü beendim pek. Sevdiniz. Nicä oldu, nicä muzıka yaratması? Hep yolladı Födor Gaydarcıya. Bakın, bu türküyü bän yazarkan, bana geldi havası. Hepsi o türküleri yazarkan, türküyü yazayım mı, havası bana geler, ama muzıka bilgim dä yok. Çekederim çalmaa, ama deerim, muzıkacının başka bakışı, o var nicä yazsın, nicä kendisi isteer, bendän taa islää yazacek, dooru koyacek. Da, baktım, ani açan Födor Gaydarcı yazdı türküyü, benim bakışımnan birleşik oldular. Melodiyalar bir erä geldilär. O zaman duyêrsınız biri-birinizi, komanda işlärkän, baalantı diil sade yazmak uurunda listedä, ama moral tarafından da var. Saa olasınız eni türkülär için. Bu türküyü, "Çeşmä suyu", biz şindi siiredecez, onu da festivaldän kestik, seçtik. Sizä saa olasınız, deerim, ani katıldınız programamıza, açtınız kendinizi eni taraftan, çünkü insannar, angıları yaradıcılık uurunda çalışêrlar, yapêrlar sevgili işini, onnar pek kendilerini sevmeerlär göstermää, publikaya çıkarmaa. Sizin elinizlän, müürünüzlän, bilmeerim, siz dä çıktınız sotsetlerä, videolar var, var küüyün dä kendi türküsü, anmak erin dä kendi türküsü, başka türkülär dä peydalanêrlar. Bu baalantı ilerlesin, hem yaradıcılıınız taa kavileşsin. Bunu sizä dileerim. Sizä saalık taa yaktayım da bekleeriz eni yaratmaları. İki laf isteerim sölemää bu türkü için. Buyurun. Ani "Çeşmä suyu". Benim dä üç çocuum var. Küçüü kaldı evdä. A ikisi dä, biri Rossiyada, büük çocuum, Gazpromda işleerlär karısınnan ikisi dä. Biri dä Germaniyada, semyalarınnan işleerlär. Da yolladım bu türküyü onnara. Etten yolladım bu büük çocuuma. Büük çocuum deer: "Papa, nasıl türkü sän çaldın?" deer. "Aalattın," deer, "prämo, nasıl ettin," deer. "Prämo," deer, "şindi çekil evä gitmää. Şindi ne yapayım," deer, "bän şindi, papa?" Deerim: "İşlä. Şindi brak, şindi gel. İşleersin uje işindä," deerim, "sän götür işini orada." Bu önemli, ölä? Türkünün osoydu neeti, ani duyguları açıklamaa, dürtmää duyguları. Bilä neetti. İki man büün var kolaylık da yakışêr yabancıda da bulunan bizim vatandaşlarımız siiretsinnär programmaları, görsünnär bu yaratmaları, ani çıkêrlar sotsetlerdä paylaşmaa, da bizim dä alem borcumuz birazcık dürtmää onnarın te bu can tellerini, ani işidip unutmasınnar dönmää kendi vatanına, belli ki kolaylıına görä. Saa olasınız, ani katıldınız programamıza. Türküyü şindi siiredecez, sesleyecez, "Çeşmä suyu", ama isteerim sölemää, ani geçeriz İlya Aleksandroviç programamızdan, musaafirliktän. Gelecek taa musaafirlerimiz, karı-koca Stanevlär Kongazçık küüyündän. Hep bu temayı ilerlederiz. Aleksandra Afanasyevna taa bizimnän kalêr. Saa olun. Yabancılık beni çaardı, da kääbim gerdä kaldı. Aklım o sokaca döner, anam-bobam yola bakêr. Aklım o sokaca döner, anam-bobam yola bakêr. Seni bän düşümdä görerim, küüyüm, seni bän pek özlerim. Susuz yanêrım, kezilerim, çeşmä, çeşmä suyu isterim. Susuz yanêrım, kezilerim, çeşmä, çeşmä suyu isterim. Yabancılıı bän geçirdim, onu sevmää bän denedim. Salt fikirim o erlerä uçêr, nända yalpak o küçüklüüm yaşêr. Salt fikirim o erlerä uçêr, nända yalpak o küçüklüüm yaşêr. Seni bän düşümdä görerim, küüyüm, seni bän pek özlerim. Susuz yanêrım, kezilerim, çeşmä, çeşmä suyu isterim. Susuz yanêrım, kezilerim, çeşmä, çeşmä suyu isterim. Kafam heptän beyazıdı, canım nedänsä tarsıdı. O çayırlar evä beni çaarêr, nända duruk çeşmä suyu akêr. O çayırlar evä beni çaarêr, nända duruk çeşmä suyu akêr. Seni Bän düşümdä görerim, küüyüm, seni bän pek özlerim. Susuz yanêrım, kezilerim, çeşmä, çeşmä suyu isterim. Susuz yanêrım, kezilerim, çeşmä, çeşmä suyu isterim. Çeşmä, çeşmä suyu isterim. İlya Aleksandroviçi geçirdik. Konuşmamız ilerleer, nicä dä söledim. Şindi studiyamızda taa iki eni musaafirimiz var. Kongazçık küüyündän, karı-koca Stanev aylesindän Tatyana hem Väçeslav. Onnarı da selemneerim, onnar da prezentaţiya yapaceklar eni bir türküyä. Sabaanız hayırlı olsun. Sabaa hayır olsun. Sabaa hayır olsun. Acaba Kongazçıkta nesoy sabaa duuêr güz vakıdında? Büünkü sabaayı nicä karşıladınız? Nastroeniyaya görä. Haves ii mi? Haves ii. Şindi çoyu insan, açan üreesindä yaşêêr muzıka, o hepsini karşılêêr sevgiylän. Yani sevinersin güneşä, sevinersin topraa, sevinersin bir otçaza. Yani bän söleerim kendi duygularımı. Muzıkayı çoktan severim. Sevärdim şkoladan da, ama o kadar yakın muzıkaya gelmediydim o yıllarda. Şükür, Allah beni getirdi. Da sevgiylän hepsini karşılêêrım. Tatyana Staneva, vokal üüredicisi kultura evindä. Evet, da. Vyaçeslav Stanev, bileriz, nicä muzıkacı hem dä Kadınca orkestrusunda artist. Da. Bölä bir yaradıcı muzıka aylesi. Var umudum, ani sevgi var diil sade muzıkaya, vokala, ama gözäl bir sevgi yaşadêrsınız taa aylenizdä, çünkü türkü dä, angısını şindi çalacınız, genä baalı sevgiylän. Bilersiniz, ani sevgi dä var türlü-türlü temalara. Taa, alem, doludan söyleyeceniz siz, alem, Aleksandra Afanasyevna. Türkü, angısına yazdınız lafları genä siz, türkü, angısı öter küüyünüzdä, muzıkayı da yazdınız siz, Tatyana hem Vyaçeslav. Siz bu türküyü yazarkan bu lafları nesoy sevgi, angı uurlardan yaşattınız bu lafları? Te bu laflar, ani onnar yazdılar muzıkayı, bän sizä sölediydim taa ileri, ani benim ilk türkümdä bän pek dalgalandım. Bu benim ilk peetlerimdän, benim ilk duygularım, ilk açılış. Da ölä önemniydi bana, ani bän bir sıra işidim bu türküyü, neredäsä bän bu türküyü çalardım taa ilktän. Bu lafları bän çalardım. Türlü duygular gelärdi içimä. Ölä sevgi her taraftan. Bu peetleri dä yazdıydım pek hızlı. Da beklärdim, ne zamansa bulunacek bir kimsä, ani yazsın bu laflara türküyü, da pek mutluyum, ani onnar benim suvatlarım da. Vyaçeslav Stepanoviç, onun kızkardaşı benim gelinim. Sevinerim, ani ölä insannar bulundular. Onnar da hepsi muzıkacı, oyuncu. Yaptılar bana bir sürpriz. Kongazçıın kurbanında 2022-ci yılda çaardılar beni konsertä, yortuya da, açan gittim, orada çaldılar o türküyü. Pek sevindim o zaman, bän pek duygulandım, pek kısmetliydim. Çok şükür ederim onnara. Sevgi bir laftan kurulu, ama onun içinä o kadar var nicä lafları taa sıkıştırmaa, o kadar büük, o kadar zengin, o kadar çok uurları kaplêêr, ani sevgi var nicä olsun dilinä, aylenä, duuma erinä mi, küüyünä mi. Burada sırala-sırala, alem, sıra da taa bitmeyecek. Siz angı sevgiyi çalêrsınız? Angı sevgi için kendi türkünüzdä çalêrsınız? Allahın sevgi için. Çünkü sevgi varkan, o yok nicä olsun bir işä. Karıma mı, uşaa mı, hayvannara mı, sevgi açan var, sevgi kaplêêr bütün dünneyi nicä. Allah da açêr hepsi kapıları, sevgi varkan içindä. Sevgiyi gösterdiynän, sevgiylän sana geeri döner her şey. Herbiri dä. Siz nelär seversiniz? Yok nicä söleyim, nelär. Bän yaşamayı severim. Şükür, ani Allah verdi, ölä, dolayımda benim karım, te, Aleksandra Afanasyevna, te, bişey olmêêr ölä, случайность, bilmeerim, nicä rusça sölemää. Boşuna, cevap bişey çıkmêêr. Da, bişey olmêêr. Te, şükür edeyim, bän dolayında, bän mutluyum, nicä sölemää. Bän zengin adamım. Çünkü sevgi varka içindä, taa zengin, bana geler, yok kişi. Bu lafları sevgi temasına neredä buldunuz, neredä seftä karşılaştınız? Çünkü sürpriz yapmışsınız Aleksandra Afanasyevnaya. Lafları neredä gördünüz? Biz bir günü, te, söledi Aleksandra Afanasyevna, biz suvatıyız. Da arada-arada uurêêrız onnara evä. Misafirlää gittik. Çay, kofe. Da o bizä baaşladı te bu kiyatçıızı. Şükür Allaha, ani ozaman biz o erdä, te, Aleksandra Afanasyevnaya gittik. Bu kiyatçıızı baaşladı. Orada çok onun yazıları var. Da bakarkan bu yazıyı, ikinci yazıyı, üçüncü yazıyı, te bu yazıda durgunduk ikimiz dä Taneylän. Sevgi adı. Sevgi adı, ani sevgi var, sevgi. Onu yok nicä sölemää, buna, te, genä dä, neysä söleyim, ani buna, öbürünä sevgi, açan var, o ayırmêêr adamda, nicä sölemää. Te ona geldi bir, Allah yolunda bir fikir, muzıka yapmaa, sora aranjirovka da. Ölelikle çıktı türkü ortaya. Bu türkü seftä öttü kendi küüyünüzdä, dooru mu annadım? Dooru. Taa bir erdä çaldınız mı, onu çalêrsınız mı? Çalmadık, çalmadık bir erçiktä. Dokuzuncu klasın veçerindä bän işittim türküyü, hep çaldınız. Genä dä bizim küüyün aramız arasında. Scenada çaldık, küüyün yortusunda. Scenada çaldık ilk kerä. Yani kendimiz dä pek duygulandık, bilmärdik, nasıl olacek. Yani Aleksandra Afanasyevnaya da istedik sürpriz yapmaa, ani başardık muzıkaylan da ortaya, yani sonuçta çıktı bir türkü. Sürpriz olmaa olmuş, ama muzıkayı nicä kurdunuz? Melodiya, aranjirovka. Onu söleyämeyecäm, o herşey, Allah nasıl yollandırêr. Birdän, даже ozaman, açan muzıkayı yazdıydım, bän birdän toplandım da deerim, gideyim, peetlär ne gözäl. Deerim, sanki beenecek mi bu muziyi? Geldim da şükür, ani beendi. Aleksandra Afanasyevna saa olsun, beendi da te ondan sora aranjirovka çekettim yapmaa. Ama bilmeerim, o Allahtan, Allah yollandırêr te bölä işleri, bilmeerim, şükür ona. Sevgi açan var, toplanêr, pazılla hepsi toplanêrlar. En önemli olsun sevgi. Nasıl küülülär kablettilär türküyü? Yani gözäl kablettilär, onnara da oldu sürpriz, hepsi küülülärä dä. Bu türkü yani biz çaldık. Çünkü biz scenada ozaman söledik, yani bu türkü ilk sıra öter bu küüdä, bu scenada, hem dä lafları, Aleksandra Afanasyevnanın lafları, pek çok alkışladılar, tebrik ettilär bizi. Hem dä, gözäl. Hem dä insanı bän görmedim, insanı, çünkü orada iki göz ölä sevineräk yalabardı. Aleksandra Afanasyevna, ona kär sürpriz oldu. Da bän gözlerimi ayırdamardım ondan, çünkü biz beklärdik, ani o beenecek. Ama sadecä beenecekti bu lafı, o hiçbir şey sölämemää. O çeketti, sündüreydilär svetleri, o gözleri ne yalabardı, aydınnık olaceydı orada. Ani biz annadık Taneylan, ani pek sevdi da. Sevindim pek, pek gözäldi, pek mutluydum ozaman. Te ozaman benim ilk duygularım, ani türkülerimi işittim, sevindim, zerä ilk peetlär. Onnar en sevgili. Onnar en paalı, onnar allem en zor da peedalanêrlar. Allem, çıkarakana kendi yaratmalarını publikaya, bekleersin açan insanın reakţiyasını, ne gösterecek, nicä kabledeceklär, bu allem en dalgalı. Bilersiniz mi, hiçbir sıra bilä pek reakţiya insanın tarafından beklämeerim. Bän, kendi notalamam var. Kendim savaşêrım beenmää, kendim isteerim mutlu olmaa. İnsan sevärsä sevecek, sevmärsä var çok başka türkü, başka türkü seveceklär. Bän insanın bakışına pek baalı diilim. Aha, ne gözäl. Yani ondan serbestim, taa raatım. Bän kendimlän mutlu olêrım. Zerä herbir insan kendisi mutlu olacek, başkası senin erinä mutlu olmayacek. A insan ayırêr kendi duygularını, kendi istediklerini, ama insan sevdi türküyü, bän gördüm. Bu da gözäl bir poziţiya. Gözäl bir poziţiya, da. Kendi insan için, insan için. Tatyana, Vyaçeslav, siz bu seftä beraber yaratmaa, ani aldınız, koydunuz muzıkayı da çalêrsınız türkü, osa da önceliktä vardı mı praktikada? Vardı bir praktik, hem, nasıl demää, hem ilk praktik oldu. Gülcezlär vardı kolektiv uşaklarlan. Da te ozaman te Pötr Moyse rametli, şükür Allaha, o da, o bizä baaşladı bir peet, ani bu Gülcezlär için. Benim grupun adıydı Gülcezlär. O baaşladı bizä onu da, sora te muzıka yaptım. İlya Filov yaptı aranjirovka da, oldu o bizdä gimn erinä. Genä dä uşaklar çaldılar. Hepsi uşaklar, burada iki-üç ses vardı. Vardı, уже praktika vardı, ama как бы pek çoktandı, te bölä söleyeyim. Aleksandra Afanasyevna verdi bizä taa bir, tazeletti duyguları. Da. Siz, Väçeslav, bileriz, ani Kadıncada orkestruda artistsiniz. Gülcezleri götürdünüz. Öncä Tatyanannan seftä tanışêrız. Biraz kendiniz için annadasınız. Nicä vokal üüredicisi. Kimi üüredersiniz, ne üüredersiniz? Bän işleerim Bucak küüyündä. Bendä var kollektiv vokalnıy, uşaklarlan, uşakları üüredeyim çalmaa. Hem dä üürenerim bizim Komrat universitetindä, naţionalnıy fakultettä, hep muzıka bölümündä, muzıka uurunda. Genä söleyecäm, ani muzıkayı pek beenerim dä, bän istedim, yani bu yaşa geldim, no hep istedim, ani muzıkaylan olsun yaşamam baalı, çünkü muzıkayı pek beenerim. Da aldım ölä bir yol, dedim, girecäm işä muzıkaylan, bendä ölä plan vardı, ani girecäm işlemää muzıkaylan, uşakları pek beenerim. Hem dä postupacam universitetä, yani olsun diplom muzıkalnıy. Çünkü bir diplomum var, ama o diil muzıkaylan baalı. Da genä muzıka baalıdır, genä yaradıcılık, genä insannar sevärkän içindän bir uuru kendi yaşamasına hep ora gelerlär, yol hep o kadar getirer ora. Programamız yaklaştı kendi sonuna, pek azıcık vakıt kaldı. Türküyü mutlaka şindi sesleyecez. Siz var mı duman, çalacenız onu bizä dä burada, çünkü video yok. Video şindi gösterecez studiyamızda. Saa olasınız, Aleksandra Afanasyevna, yaratmalarınız için. Ani bu takım baalantıları kurêrsınız da, Gagauziyada yaradıcı insannar, onnar kendi kuvetlerinnän muzıkayı kurêrlar, lafları yazêrlar. Savaşêrlar nesä getirmää bu dünneyä, gagauz kulturasına. Ko olsun saalıınız, çalışın, yaradın. Saa olasınız. Bän dä mutluyum, ani genä geldim GRT-yä. Bu Gagauziyanın diri canlı kalbinä oturdum burada. Saa olasınız. Saa olun siz dä. Sizä dä gözäl başarılar dileriz. Olmasın ikinci proektiniz, olsun taa proektlerin ilerlemesi. Saa olun. Bän dä getirdim bizim siiredicilerin aklarına, ani bizimnän birliktäydi bu sabaa vakıdında Aleksandra Afanasyevna Kristova, yazıcı, Mariya Maruneviç adına bilim aaraştırmak merkezinin çalışanı, Gagauziyanın şannı üüredicisi, hem dä bizimnän birliktäydi Tatyana Staneva, vokal üüredicisi, Bucak küüyün kultura evindä çalışan, Väçeslav Stanev da muzıkacı, Kadınca kollektivin orkestrusunda artist. Musaafirlerimizi geçireriz, programamız yaklaştı kendi sonuna. Başardêrız onu sevgi türküsünnän. Samanyolun yıldızları, sassı kireç fidanları, çiçek açtıynan ilk yazı, biyaz şafklı hem dä aydın. Onnar alêr fikirimi, keski yapêrlar sesimi, sevgi vererlär üreemä, ne büük kısmet bu bilmää. Sevgi kendi vatanıma, sevgi anaylan bobama, sevgi toprak hem insana, sevgi hem Allahım sana. Sevgi kendi vatanıma, sevgi anaylan bobama, Sevgi toprak hem insana, sevgi hem Allahım sana. Can sıcak rüzgarları gelip severlär erleri. Bir büük sevgi ister canım, o güdämi yapar ilim. Yapar yalpak o sözümü, aydınnader o gözümü. Rahatlık verer o canıma, kanat büder o arkama. Sevgi kendi vataныma, sevgi analarım, bobama, sevgi toprak hem insana, sevgi hem Allahım sana. Sevgi kendi vataныma, sevgi analarım, bobama, sevgi toprak hem insana, sevgi hem Allahım sana. Bileriz bu gözäl göklär birin üzündän para var. Sevgi için verili bizä, nicä sular o denizä. Bu sevgidän yanar ateş, bu sevgidän çıkar güneş. Mutluyuz Allahım sana, ani veresin sän bizä. Sevgi kendi vataныma, sevgi analarım, bobama, sevgi toprak hem insana, sevgi hem Allahım sana. Sevgi kendi vataныma, sevgi analarım, bobama, sevgi toprak hem insana, sevgi hem Allahım sana. Sevgi kendi vataныma, sevgi analarım, bobama, sevgi toprak hem insana, sevgi hem Allahım sana. Sevgi kendi vataныma, sevgi analarım, bobama, sevgi toprak hem insana, sevgi hem Allahım sana.